गाना शूट करन आए दे आं। गाने दे बोल केह् न? गाने दे बोल न चरखा मेरा रंग रंगीला। चरखा मेरा रंग रंगीला, पर अज्ज चरखे दियां तानां टुट्टी दियां न। तानां टुट्टी मेरे दियां न। खाली घरे दा रंग रंगीला। रंग रंगीला। रंग तां होंदा चरखे दा कि ओह्दे पर तान बी होऐ। बिल्कुल, बिल्कुल। ते फिर अज्ज असें इस चरखे दे बिच इक स्टोरी करनी ऐ, जेह्दे बिच साढ़े जेह्ड़े न, सर होर फादर दा रोल करा दे न, लेकिन लगदे निं हैन बिल्कुल बी फादर। नेईं। असें बनाना ही निं मेकअप करियै फादर बनाना। एह् 21st सेंचुरी ऐ। 21st सेंचुरी दे प्यो, फादर। पुत्र बराबर गै लगदे न, पता निं लगदा कुसै दा प्यो केह्ड़ा ते पुत्र केह्ड़ा। रिवर्स गेयर लाई लैंदे न अजकल प्यो। केईं ते वैसे बेचारे उप्परा साफ होई जंदे, पता लग्गी जंदा प्यो। ते अस नेचुरल प्यो उʼनेंगी बनाना चाहिदा। जी, जी, बिल्कुल। बिल्कुल। आई थिंक सबसे पहले शूट हो रही है, बड़ा नॉन लीनियर तरीके से गाना शूट होता है। स्टोरी बोर्ड किस तरह का है इस गाने का? स्टोरी बोर्ड तो नहीं बता पाऊंगा सर, क्योंकि डायरेक्टर को बेटर पता है। और वो बिल्कुल, आप मेन लीड रोल आप ही कर रहे हो। गाना वैसे सरस जी का है, मैं उनको सपोर्ट कर रहा हूँ। सपोर्ट कर रहे हो। हाँ जी। एक्चुअली देखते हैं कि कुछ बीच में पेरेंट्स का भी रोल है, कुछ हाँ जी। दूसरा भी है, कुछ माँ बाप से अलग होके तो नहीं कोई स्टोरी चल रही है? नहीं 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 नहीं, ये तो उनको इंक्लूड किया है। इंक्लूड किया है। इंक्लूड किया है। ये सरस जी चाहती थी कि पेरेंट्स इंक्लूड हों, तो ये हमने ये शॉट एक्स्ट्रा रखा है, अदरवाइज ये गाने में वैसा है नहीं। तो इसकी पिक्चराइजेशन और स्टोरी ऐसी बनी कि हम लोगों ने फिर ये अच्छा, एक चीज़ मृदुल नाम मैं आपसे जानना चाहूँगा, जैसे कि आपने बहुत सारे, अभी भी आपका काम चल रहा है, बॉलीवुड के साथ भी आप जुड़े रहे, बहुत सारी अभी नेटफ्लिक्स की वेब सीरीज, उसमें भी काम कर रहे हो। लोकल हमारे जम्मू में अगर देखा जाए, क्या वैसा काम है कि नहीं है? कलाकारों में वो टैलेंट है कि नहीं? कलाकारों में तो बहुत टैलेंट है, लेकिन फ़र्क ये होता है कि प्रोफेशनलिज्म वहाँ पे बहुत ज़्यादा है, यहाँ पे थोड़ा कम है, क्योंकि बहुत से रीज़न्स हैं। क्योंकि आहिस्ता आहिस्ता जम्मू, अगर आप इसको 10 साल पहले देखो तो ये इंडस्ट्री आज जो है उससे काफ़ी नीचे थी, अब ये धीरे धीरे ग्रो कर रही है। तो जैसे जैसे वहाँ से लोग आते हैं, यहाँ प्रोफेशनलिज्म बताते हैं, तो लोगों को सीखने को मिलता है। और ऑब्वियसली हमारे पड़ोस में ये देखा जाए, पंजाब। उसकी शुरुआत तो उन्होंने भी ऐसे ही की थी जैसे आज ये डोगरी करते हैं। उनका ग्रोथ रेट बहुत तेज़ है। जी। बहुत तेज़ है, क्योंकि इसमें भी बहुत से फैक्टर्स हैं। वो सपोर्टिव बहुत हैं एक दूसरे को लेके। ऐसा नहीं है कि जम्मू के लोग सपोर्टिव नहीं हैं, लेकिन यहाँ पे अवेयरनेस आर्ट की बहुत कम है। सबसे बड़ी सपोर्टिवनेस तब आती है कि उनको अपने लैंग्वेज के ऊपर और अपनी सांस्कृतिक धरोहर के ऊपर बहुत ज़्यादा, हाँ, विश्वास है, ट्रस्ट है। हमारे लोग जो है अपनी लैंग्वेज को भी भूलते जा रहे हैं। तो, हाँ। कल्चर की तो बात ही छोड़ो। लैंग्वेज को तो सबसे पहले भूले हैं, क्योंकि डोगरी लिपि कब से है यहाँ पे, तो आज लोग यहाँ पे रिवाइव करना शुरू हुए हैं टाकरी को। जी। पंजाब में तो सब्जेक्ट है, हमेशा से रहा। लिपि पढ़ाई, बात हुई, वो लैंग्वेज, यही लैंग्वेज वो यूज़ करते हैं। अब यहाँ पर लोग थोड़ा सा अवेयर हुए हैं। बहुत से ऐसे आर्टिस्ट हैं जिनका बहुत बड़ा योगदान है, सरस भारती जी उनमें से एक हैं, जिन्होंने इसको, डोगरी कल्चर को थोड़ा सा वो किया। उनके पापा श्री रुमालू राम जी। जी, तभी तो पद्म श्री बने हैं, क्योंकि प्रयास किया तभी तो आगे नाम बढ़ता है। तो आने वाली पीढ़ी के लिए भी उनका ये संदेश रहेगा हमेशा। बड़ा इंस्पिरेशन है। जी। गाने दी शूटिंग चला करदी ऐ और गाना जेह्ड़ा ऐ ओह् तुसेंगी पता, साढ़े जम्मू दे डुग्गर रतन जेह्ड़े श्री रुमालू राम हुंदी धी, सिर्फ रुमालू राम हुंदी नेईं, साढ़े डोगरें दी ध्यान ऐ। सरस जेह्ड़े अपने पिता हुंदे पद चिʼन्नें पर चला करदी। सरस, कैसा महसूस होंदा कि जिसलै पिता जी दी मेहनत दे बिच उंʼदा आशीर्वाद भरोचा हत्थ अपने पर आया और जिन्नी तपस्या उʼनें कीती ही, जी। आपूं बी करनी पौंदी, पर हून जिसलै कोई मार्गदर्शक कन्नै लब्भी जा ते ओह् इन्नी तपस्या नेईं करनी जिन्नी थुआढ़े पिता होरें कीती ऐ। बिल्कुल। ते अज्ज ओह् इक ऐसे मुकाम पर पुज्जे ते ओह् बी फख्र होंदा। जी। ते उस पद चिन्ह पर चलने पर किन्ना मजा तुस अपने आप गी महसूस करा करदे? सर, सारें शा पैह्लें ते सारें गी जय डुग्गर, जय मां डोगरी। मिगी एह् लगदा कि अज्ज दा टाइम ऐसा ऐ कि कोई कुसै गी रस्ता दस्सने आस्तै कुसै कोल टाइम निं ऐ शायद, जां बिल्कुल। कुसै कोल होग बी तां कुसै गी कोई दस्सना निं चांह्दा। पर मेरे कोल ओह् रस्ता बी ऐ ते मिगी हत्थ पकड़ियै चलाने आह्ले बी, मतलब, इक होंदा ना कि हर तरीके तुसें गी ओह् उन्ने तक पुजाना जो उंʼदा बी सपना होऐ ते औने आह्ला टाइम थुआढ़ा बी सपना बनी जा। बिल्कुल। और जिस बोली कन्नै थुआढ़ी पंछान होऐ, जिस कला कन्नै थुआढ़ी पंछान होऐ, मिगी लगदा कि इक कलाकार आस्तै इस कोला बड्डी गल्ल केह् होई सकदी ऐ? गर्व मसूस होंदा ऐ, खुशी होंदी ऐ कि इक ऐसे घर जन्म लेआ जित्थै मिगी बचपन थमां गै मां बोली दी सेवा करने दा मौका थ्होएआ। और में पिता हुंदे कन्नै हर उस स्टेज उप्पर में गेई आं, शायद जित्थै बच्चे जाने गी तरसदे न, पर मेरे उप्पर ओह् माता रानी दा आशीर्वाद म्हेशा रेहा ऐ मेरे मां प्यो दे रूप च। मेरी मम्मी ने मेरा बड़ा साथ दित्ता ऐ, मेरे पिता होरें ते मिगी हर मंच उप्पर लेता ही लेता ऐ, लेकिन मम्मी हुंदे कोला जेह्ड़े डोगरी लोक गीत सिक्खे न, उंʼदा ते स्वाद गै बक्खरा। दादी गी ना भुल्लेओ, ओह्दे कोल बी में औंदा। औन लगी ही, में औन लगी ही। ते डोगरी लोक गीतें दे बाद साढ़े, तुसें पता कि साढ़े भाखां जेह्ड़ियां। जम्मू दी बिल्कुल ऐसी इक विधा जो बिना साज दे गाई जंदी ऐ, जी। जिसगी अस भाख गलाने आं। और अम्मा कोला में सिक्खियां भाखां। और अज्ज अʼऊं थोड़ा मता जो गाई पान्नी, भाख गी लोकें सामने रक्खी पान्नी, ओह्दा सारा श्रेय मेरी दादी गी जंदा ऐ कि जे में अपनी दादी हुंदे कोला गै भाख गाने दा जेह्का तरीका ओह् सिक्खेआ। दो बोल भाखा दे मेरे दर्शकें लेई। हां जी, तुसें इक भाख सुनी होनी ऐ, साढ़े हरि सिंह राजेआ, ओह्दे में दो बोल सनानी आं। साढ़े हरि सिंह राजेआ, ओ छोड़ी जम्मू आनी जायो, खिल गेत रोंदी ए सारी, हो जाने कोटी गले लायो। मेरा गला थोड़ी जेही खराश ऐ, में प्रॉपर उस तरीके दी गाई नेईं पाई आं, पर गाने दा जो अंदाज ऐ, अंदाज ओह् ऐ। में उंʼदे कोला सिक्खेआ ऐ। ओह् मेरे दर्शकें गी पता लग्गा, तां बी आ हून सरस हुंदा जेह्ड़ा अज्जै दा गीत ऐ, जी, खास करियै, जी। साढ़े पुराना इक, समझो, कताई बुनाई दे बिच्च जुड़े दा चरखा तुस लेई आवा करदे। चरखा, हां। असल लोक भुल्लदे जा करदे साढ़े मते सारे। में ते प्रयास कीता, केई बारी अपने प्रोग्राम च में दस्सेआ लोकें गी, जी, जी, चरखा बी दस्सेआ। जी। ते ओह् लोड नूं जेह्ड़े ओखलू वगैरा सब कुछ दस्सेआ। जी। पर जेह्ड़े भुल्ला दे उंʼदे वास्तै तुसें अपने गाने दा ही कॉन्सेप्ट जेह्ड़ा शुरू कीता, एह्दे बारे च केह् सर, तुसें ओह् निक्की जेही गल्ल सनानी आं। असें चरखे दा जिक्र एह्दे च जरूर कीता ऐ, लेकिन गाना तुसें गी बिल्कुल बक्खरा, मतलब बंदे गी सोचियै लगदा ऐ कि चरखा, इट मीन्स कुछ बिल्कुल ट्रेडिशनल होना, असें गी ठेठ ओह् फोक लब्भना। में थोड़ा जेहा एक्सपेरिमेंट करने दी, मॉडर्नाइज क्योंकि कीता। अज्ज दे यूथ दे टेस्ट गी दिखदे होई में थोड़ा जेहा इसी बदलने दी कोशिश कीती दी ऐ। लिखे दा मेरे पिता होरें गीत, कन्नै मेरे निक्के भ्रा निखिल ने लिखे दा, पर असें इसी थोड़ा जेहा बदलने दी कोशिश कीती ऐ, क्योंकि मिगी लगदा कि एक्सपेरिमेंट करदे रौह्ने चाहिदे न। और अगर यूथ गी अपने कन्नै जोड़ना, तां एह् चीजां लाजमी बी हैन। और ओह्, मिगी लगदा, ओह्दे कन्नै कन्नै गै थुआढ़ा जो विरसा ऐ, ओह् बी अगड़ा बधदा जाना ऐ। दो बोल चरखे दे बी मेरे ख्याल च इक तान बुनियै लाओ तां ठीक रौह्नी। चलो, चरखा आह्ली लाइन ते सनाई ओड़नी आं। चरखा मेरा रंग रंगीला, थिकड़िया कनकोर वे, झुमका मेरा जम्मुआ बनेआ, दिल्लिया पे दा शोर वे। बस इन्ना गै सनाना। फिर जिसलै गीत, हां। बाकी चैनल पर, जी। दिक्खन ते तां गै मजा औंदा, पर पता, बिल्कुल, लग्गी जाना मेरे दर्शकें गी, जिसलै दो बोल मूंहा चा निकले, मिठास और खास करियै चरखे दी जेह्ड़ी ओह् तान ऐ ना, मिगी पता लग्गा तां तुहानू बी होना। और केह्ड़े चैनल पर तुसें एह् करना, ओह् बी सनाई ओड़ो मेरे दर्शकें गी। साढ़े चैनल दा नाम ऐ सरस भारती, मेरा यूट्यूब चैनल ऐ। और बड़ा तौला एह् गीत जेह्ड़ा ऐ, उस चैनल उप्पर औने आह्ला ऐ। में धन्नवाद परवीन सर दा बी करनी आं और अपनी पूरी टीम दा करनी आं। इस कैमरे दे पिच्छें बी जिʼनें गी तुस वायरलेस लानी ऐ, कौन ऐ? वायरलेस लानी। उंʼदी परमिशन लेई ऐ भाई, आपूं नेईं बोली सकदी आं। आपूं नेईं बोलना। अज्ज कैमरे दी ड्यूटी असें दित्ती दी ऐ, क्योंकि, आपूं नेईं बोली सकदी आं। हां। केई बारी औने पौंदा, जेह्ड़े कैमरे दे अग्गें होंदे, जी, जी, उʼनें पिच्छें बी होना पौंदा। बिल्कुल। और एह्दे च जिसलै एह् प्रोजेक्ट आई जाग ते में चाह्न्नी तुस सारे जने दिक्खो, एह्दे साढ़ी पूरी टीम दी बड़ी मेहनत होनी ऐ। और अज्ज पैह्ला दिन ऐ और आखदे नी, जिसलै अपने गुरुएं दा आशीर्वाद थ्होई जा, अपने गुरुएं कन्नै बौह्ने थ्होई जा, ते मिगी लगदा ओह् सफलता आह्ली सीढ़ी तुसें गी लभदी जंदी ऐ। बस अʼऊं चाह्न्नी आं तुस इʼयां गै साथ दिंदे रʼवो ते एह् साढ़े गीत गी जरूर सुनेओ। बिल्कुल दर्शको, अस बी जेह्ड़ा बी डोगरी वास्तै कुछ करदा ना, ओह्दे वास्तै साढ़ा हत्थ आशीर्वाद आह्ला हमेशा रौंह्दा। शुक्रिया सर। अस आखने बच्चे अग्गें बधन, डोगरी साढ़ी अग्गें बधै। और खास करियै में उʼनें लोकें गी ताना देना चाह्न्नां जेह्ड़े लोक आखदे भाई डोगरी च कोई भविक्ख निं ऐ। में आखां भविक्ख दिक्खना, रोमालो भ्रा होरें च दिक्खना, जी, जी, लब्भा दा भविक्ख सामने। जी, जी, जी। इʼयां थोह्ड़ा लब्भी जंदा जेह्ड़ा तुहानू टिकियै रौह्ना पौंदा ऐ, टिकियै रौह्ना। मेहनत करनी पौंदी ऐ। मतलब सारे लोक अज्ज, जी, दिक्खने अस डोगरी छड्डियै पंजाबी आह्ली साइड दौड़दे। पंजाबियें दा प्लेटफार्म बड़ा बड्डा ऐ, उंʼदे अपना इक बट्टा पुट्टो ते इक कलाकार लभदा। जी, जी, जी। ते डोगरे उत्थै जाइयै कदूं कमाई लैना? तुस अपनी मिट्टी गी, अपनी संस्कृति गी, अपनी कला गी लोकें तगर पजाओ। इक दिन मुकाम जेह्ड़ा पंजाबियें आंगर सानू बी लब्भग जरूर। चलो, सारें दा साथ होग, सैह्योग, ते जरूर अस अगड़े बधगे आं। और मिगी उम्मीद ऐ कि तुसें गी साढ़ा एह् गीत, जेह्ड़ा औने आह्ला गीत ऐ, शायद इंटरव्यू पैह्लें टैलीकास्ट होई जा, ते औने आह्ला जेह्ड़ा, एह् साढ़े कैमरामैन पर डिपेंड करदा, पैह्लें करदा कि बाद च करदा, हून उंʼदी फिर मर्जी। किश बी अस गलाई निं सकदे आं। ते उम्मीद करने कि तुसें गी साढ़ा गीत शैल लग्गग। अगर शैल लग्गै, तां कमेंट दे जरिए जरूर दस्सेओ। साढ़ियां कमियां बी सनाएओ, तां जे अस औने आह्ले प्रोजेक्ट च उʼनें चीजें गी सुधारचै। बहुत शुक्रिया, धन्नवाद, जय डुग्गर।